Мендвт, күндтә телехәләгчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Җадана Амулң. Эндр мана һарцд. Эн намрин һол политическ керг-үүлдвр төгсв. 8-гч хургин Олна Хүүвин депутатнрин суңһвр бүтв. Хальмгт цуг участкуд һаха сарин 19-лә 20 часла хаагдв. Әрәсәд аш диглһнә керг давҗана. ЦИК-ин то-дигәр эн кемд «Единая Россия» парть 49,3 процент, КПРФ 19,8, ЛДПР 7,5, «Справедливая Россия — Патриоты — За правду» 7,5, «Новые люди» 5,5 шаху процент авв. Орн-нутгт әмтн дууһан 96000 суңһврин участксар өгв. Мана таңһчд 235 участкс көдлв. Олна штабд суңһврин йовудыг сө чилтл шалһв. Экспертнр болн олна хәләгчнр давсн төгрг ширән йовудт суңһврин туск ухан-тоолврарн хувалцв. Цуг хурсн улс суңһвр ил болн сул кевәр давв гиҗ темдглв. Хәләгчнрин ик зунь суңһвр легитимн болсиг заав. Олна шалһлһна көдлмш суңһврин йовудт кергтә гиҗ келцхәв. Дәкәд болхла шунмһаһар орлцсн баһчудт давсн керг-үүлдвр дамшлт өгч, профессиональн үүлдврт сән дөң болхмн гиҗ темдглгдв. Хальмг Таңһчд һаха сарин 17-ла, 18-лә, 19-лә 3 өдрмүдин эргцд 235 суңһврин участкс көдлв. Суңһврин йовуд ил, секәтә болн легитимн болхин төлә цуг тоотс, тер дунд санитарн-эпидемиологическ неквр күцәгдв. Бәәдл тогтун билә. Хәләгчнр болн таңһчин әмтн цуг суңһвр давҗах һазрт болн олна штабд сул орҗ ирх арһ авсмн. Эн өдрмүдин эргцд 100 һар күн орв. Түрүн болҗ Хальмгт суңһврин участксур өрк-бүлән өндәлҗәх баһчуд ирв. Эн җил суңһвр басң, бембә, нарн өдр давв. Эн өдрмүдт хүрм давна. Таңһчин районудын әмтн суңһврин өдриг эврә онц йовдларн темдглв. Адыга әмтн хальмг хувц өмсн ирв. Мана олн келн улс бәәдг таңһчд цуг әмтн ни-негн бәәхиг үзҗ болхмн билә. Яшкулин района Чилгр селәнд олн үртә эк суңһврин участксур эврә үрдүдтәһән ирв. Улан Эрг селәнд Кутулуповихнә өрк-бүл суңһврт цуһар ирв. Вице-премьер Ирина Шварцман иргнә обществ делгрүллһнә марһанд диилвр бәрсн коммерческ, правительственн биш организацмудын дииләчнрлә харһв. Цуг дииләчнрт төсвән күцәтн гисн дуудвр кеҗ, тәвсн сурврмудт хәрү өгв. Спортын болн баһчудын политикин министрин дарук Наталья Болдырева НКО-н элчнрт финансов тооца кех нәрн тоот заав. Региона ресурсин цутхлңгин ахлач Айса Манджиева дииләчнр эн туст дөңгиг төсвин офист авч чадҗана гиҗ темдглв. 2022-гч җил Элстәс субсидированн рейс зурһан балһсдур нисхмн. Эн өдр хойр девсңгин хазнас Ростов-на-Дону, Минеральные Воды, Сочи, Санкт-Петербург болн Москва тавн үзгәр нисдг рейсмүдт мөңгн йилһгднә. 2022-гч җиләс авн шуд авиарейсмүд Казань, Самара хойр региона үзгүдәр нисхмн. Эн рейсмүд таңһчин хазнас йилһҗәх мөңгнә дөңгәр күцәгдхмн. Эн кергт 140 сай шаху арслң мөңгн йилһгдхмн. Субсидь авчах тоод Москва оршго. Эн балһснур зуг коммерческ рейс нисхмн. Ода коронавирусин туст тогтсн бәәдлин тускар. Давсн хонгин эргцд ковид-19 гемәр шинәс 70 күн гемнв, 113 күн эдгв. Инфекционн больницар 533 күн кевтнә. Эднәс 29 күн күндәр гемнҗәнә, 11 күн ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Сәәһән хәәсн күн уга, гертән гемнҗәх улсла харлцсн 3076 күн бәәнә. Цус авдг мобильн станц Хальмгин ар үзгүр һарч йовҗана. Һаха сарин 21-лә мобильн станц Ик Царңд, 22-ла Садовое селәнд, 23-ла болн 4-лә Көтчнрт көдлхмн. Района больницд өрүн 8 часас авн 13 час күртл 18 нас күрсн, чиңнүрәрн 50 киләс авн инфекционн гем уга күн цусан өгч чадхмн. Цусан өгсн күн әмтәхн цәәһәр болн печеньяр тоогдхмн, болн 544 арслң мөңг авхмн. Дәкәд болхла көдлмшәсн 2 өдр сулдхмн. Ирсн күн паспорт, СНИЛС авч ирх зөвтә. Тодрхаһар экранд үзсн телефоһар җиңнүлҗ медҗ болҗана. Энүгәрн бидн төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.